Na mag-anay. Uy, taod-taod kani mamabarados na ining paroy ko. Maski alang, maburungan eh. Gilid pa ki tinampo, dai madudugian. Ini ang hybrid na paroy. Saos. Ay. Ano lamang, kuya, ba't ang pigigibo mo diyan? Oh, huli, so maparoy ko. Paroy? Maparoy ko baga ini. Halawig ko ini. Eh, mo na, hiling. Bago Ay, mo, an? Magpista digdi sa muya, mabunga na ini. Gilid ki tinampo, di ako madudugian. Iyan ang hybrid, boy, na paroy. Aw, iba na ngunyan ang paroy. Iyo na iyan palan ang paroy. Iyan ang paroy ngunyan. Hybrid. Saan ka kan makahiling? Saimo sana ngani, kakaiba ang paroy mo talaga. Iyan, bako man ang paroy. So mga awot ang diyan na nagtubo sa may tinampo, sa gilid. Ano man ang sa kuya, boss, malain-lain naman saimo. Huna ko, paroy ini. Atabak ako. Ibig sabihin palan, sala palan so pinatanom ko. Aw, pinatarok mo an diyan? Pinatarok ko ini digdi. Ang tagas na kan daga diyan, matarukan. At ang ani Ang pigtarukan, kabasan, bako na diyan sa gilid kan tinampo. Ano na man sa daan? Oo, iyo. Uyog-uyogon mo, ah. Hiling nga daw, ah. Paroy baga ini, eh. Ay, paroy. Ni-revive na. Ay, oo. Oh, kaya, oh, ginabot ko. Sayang na naman kaito. Uyog-uyogon. Sarok mo. Man kaya ini. Oh, paano ka? Dai kang maginibo kaini. Pahiling ang maparoy ka, oh. Saos, boy. Iyan ang paroy ni Kuya Bob. Jesus, Maria, Joseph. May mga sign pa. Ano? May mga sign pa. Tuturo pa kung hain pang maparoy ka, oh. Kani ko, oh, ibig sabihin kan pasiring pa naman, igwa pa an. Ano, ano man sa balyo, ibig sabihin ka. Ay, igwa pa naman? Oh, duman, medyo maluya-luya tabi na. Oh, di talaga marambong ang maparoy ka. Eh, libong lang naman nga kainian ko niyan ta. Oh, oragon ini. Ang pag-isip ko naman, nalilibungan na naman. Hybrid. Hybrid na. Paroy ini ba? So gugon, naging paroy. Ano, ano? Tama kang gatungan. Ay, dai mo man. Halaton mo man lamang na bumunga. Dai man ngani mabunga ta gugon. Aw, gugon ini? Gugon baga an. Na, ano, taka man pala. Kiisay man ang ipinatarok mo digdi yung anuan. May diperensya man. Si Procopio. Nahiling mo na, ah. Para tiwala ka kan mga paratarok. Dai man, ah, sa gilid kan tinampo. Igwa man diyan na paroy na tumambo. Kaya palan, haloy na palan ini ki, ano, digdi. Haloy na diyan. Pirang taon na diyan, no? Kung dai graskateron. Pirmi siya na urugbuso. Di baga. Kundi, bahala ka na man kan kamparoy ko. Saimo na iyan, dai ako kan maano. Kung bubunga, saimo na. Ako diyan, ay, ining magugon? Iyo, saimo na. Ano an? Diyos ko, Lord. Magugon, paroy? Sige, nagkabudlakan. Itinao pa sa kuya. Saro pa ini sa poproblemahon ko, patawara kita, Diyos mio. Ay, inda.